Zani hin a tawp zan. Darchawi Day tawp zan. Zani te Zampui atang hla sak thiam hei an hong a. Ma hei chun ne oi an tia zani hin Darchawi khua chang naw le. Le va en phot rei, i mo ang ting. Program la nei ding ei chang le. Zani hin a tawp zan. Hostel naipang hei hom hi hong ve a. Darchawi Day tawp zan hong chim dingin hong ve a chang hi. Ya ding u sep. Iza, tui iza. Darchawi Day a thil tui taktak loi zuar hei. Ahi, fa ding tui taktak mai hi i mo ri hming ha e. Oh, burger. Mo, ari tui an nei a, ma chun chi dang dang hei an zuar sa a. Khun, tui taktak. Meitei dukan mo? Egg roll, chowmein dukan. Egg roll, chowmein. Oh, in thawt tha. In zuar tha roi o. Mai te, mai hi thil tui taktak an zuar an mani hom hi. Chop, chow, mani hom. A malik kute, a thiam sai hoi a chet thil siam. Thil tui taktak siam a thiam ani khu chu. Oh, anni hom. Egg roll, biryani, chi hrang hrang hi thil tui taktak an zuar anni hom. Momo, big ni no. Ya. Ha, enu, rosa sete mungo ya mo. Fa ding reng ha, rosa sete. A tuna e mang kari ha, chang lak phot sia la, nakana hla sak thiam hei an hong tikin hun bei om, hun hlim om taktak mang kin tia. Ma tik chun nangni hon hmu zel kin ti o. Chang le, en loi hlir zel roi. Atun hin Pu Duatpuian hla sak mek a, hunser a chang atun hin. Hunser hi chu en zok mak. En a vei homin en zok mak hunser chu. Nakana variety program an nei tikin hon lang nawk ei te o, chang le. Hi, amai Darchawi Day hmang dinga khu a, a thokna tanga hong kal ve vong vong a chang hi hi. A insungnu hong ruan a. Ia mani omna ha me, Zompui Zola tanga hong kal ve vong vong a chang hi amai. Darchawi Day hmang dinga ani na a insungnu Darchawi Day han che em thin leiin a ruan dinga hong kal ve vong vong a chang hi. Ani zuar hi tui taktak a om a, ari tui. A chun baro moza, chow hei chang phot a tia. O, chow baro moza, ama hi thil siam thiam em em a chang a. Thil tui taktak. A hei hi a dukan a chang. Tun hin variety program hmang chun a chang tak a tun. Tun Alicia in hla sak mek a chang hi. Kin buk kan i tiang sang ho. Bhutan an tangin hong nok kan ti. Bhutan. Maza in Bangkok kan tang a ding hei halo in ning vun la. Darchawi Day, ka dream Thailand. Darchawi mi hei, a mel i cha, a mel i sia, i din rek a chibai na mi kin buk kan tiang sang ho. Bangkok kan tangin. Darchawi Day chibai, khop khum. Atun, mar, mai hi, Haflong an tang a an hong bek bang a tang hi. Darchawi mipui zong zong chibai vek u le. Kan lom ka lu. Maza in Biate. Kachar hi fiangpui. Maza kan tang an hoa sang. Darchawi Day ka kipa e. Ei re ka ni kun noi ben chitri. Atun Simte, New Lamka an tang a hong. Darlong, Saidara an tang a an hong. Yan la ya e khopuri. Ala om sun hei chang an ti ma ho hei hi. Atun Tripuri, lo in ning vung an tia. Kin lom. Atun Tripuri. Mai hi, Udaipur an tang an kong bek bang, Darchawi me tang di. Darchawi Day a, chung kai na phai kha. Adung in sang, adung in liam chibai nangni kin buk, ring Darchawi hei ati. Atun ano le. Khopui. Dai on buk. Ayon ning veng an ti a. Lo e. Hello, everyone. We come from London. Negro, African tanga ko, Thailand tanga ko, Negro tanga ko. Nigerian, Darchawi Day. Kin an ka dena, i bom hei ha chibai nangni kin buk besa, am ki. Atun, Korean. Ani ei om ik tlo, thei nan ran hawa kan kan besa ni. Darchawi Day, Anushya. Atun Muslim. Babu Bazar ran tanga loi hong ve. Ei hiang a i ko thil nen cha o, ei ni nei hoi no hei ki deng ei te hei nei pe ei ti. Assalamu alaikum. Darchawi Day lak ya ai se. Kin lom em em a Darchawi Day mang i kin lo i kam e, men kin mang thei le kin loman ti. Bengali atun hong veng an tia. Bengali zoya, Riang loi ning veng an tia. Ma hi Kolkata an tanga an hong a chang hi. An tanga. নমস্কার। নমস্কার। কলকাতা থেকে এসেছে। Riang loi ning veng an tia, ma zoin chang ma. Riang hei hi Kanchanpur an tanga an Kanchanpur an tanga an hong a chang ha. Kanchanpur ni si phai ma se. Darchawi Day hang ding hi, an pha me me ma ma hi. Chang ma, pe cha to lang chang ma. Bui tu bare, juju ar papa tu janangor. An itia ta mi len no ni atu na ya chu. Molsom. Kong rai, bai kong rai, bai kong rai, kong rai. Kunin cek ta, ta thoma. Kongrai khua chang a kei hong. Darchawi Day nangni kin mangpui ran kei hong. O, atu. Ang en roi. Mizo, Mizo in Mizo. ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ। Takin loi ni nga ahun kin hong mang thei kin lo. Tia chang tu. Mizo. Ani hei hi Mizoram an tang an hong. An figure ka that em em an mani hei hi. In zavaiin Darchawi Day chibai vek ule. Chibai le. Ka lawm e. Atun Naga, Naga zoya Kuki lon ting kung an tia. Nagaland an tang an hong pia chang yo. Soi de hi an pia chang. Ngun tin bang tina mi nan de mangpui. Darchawi Day nei la mei chang nu de. Kong ku de. Kara an la hong suak de ram. Hong rui thei lo in kin ngai an tia. Kuki lam kan tang an hong. Darchawi Day chibai. Ka kipah e. Ka kipah e. Atun Garo. Ma hi. Kurang tang an hong. Anga Garo hi donga, mitela. Kin lam kal hi a harsak em em, hong in Darchawi Day kin la hong buang ma ding si ma hong kin hi cha kin loman ti. Atun. Kumno, Darchawi, kumno. Khublei, khublei, Darchawi Day. Darchawi hi, nangni kin lom, kin lom, kin lom, Darchawi Day, an na ti no. Atun Koloi. Ompi Nagar, Teliamura an tang an hong ve, mang. Bang Darchoi Day mang tingin. Darchoi salmani ni nau, joto ni Subrai Jisu ni bukung mai lam sau. Lam sau, lam sau. Kan Darchoi Day mang zong zong in Pathian in bang nang ni zong ri se. Kum tok ka mang ting om in tin lan ning an ti. Uchoi hei, di ba tu nan tanga an hong. Uchoi. Toto ni un ha khun ha bo tini Darchoi sofa lamo. Uchoi hei nam ang kan palai an ni hong in kan Darchoi Day ham dingin kin lom an ti. Ato an hong ve. Ani hei dai hong an hoi no. Rangkhol ngam. Darchoi Day chubai rang reng kan nang na kar thlan. Bye bye, mi puyang tang kal hang pederui. Aw, DNP ang kan lawm thuang hril kin ti a. DNP hei program an ni pek ve leiin kin lawm em em a. Chun a san chu zan tin nin in sung hei harsa chung chung in an ne sua pek a. Nang phone ten hun paya nang bel sung sung hei ha ring ring no ro. Min hoi ni bel chap, min hoi ni chang chang, sung sung hei hong ring ring no ro. Hoi na hong dik nei chang sa chang. Hoi na ang kan lung lung, o me cha, kuang ve ang te. Hello. Okay. Ole, tun lawm han sak san fit na nei tia. Madi chun tlangval Vanneisanga ha Christian hung kai pek inla. Tlangval Vanneisanga. Ma lawmman ei pek ding ei hi kum i a nam dress a artist a. Kan malai om ma chu a hung in mu tum an tia. Tianlai om dan chanchin nunchang a hung in mu tum an tia. Tianlai a chun chamnu champa chamreng in vasaya. Vasaya an loi in vak thin. Tianlai a chun chamreng in den dial dial kan khovel changkang na i man hoi loin vasaya in vak in korphai an loi leng. Vasaya an loi leng a. Saihlum in sua leng hun mangin an cham hei rek phai ni sapong a bu tam ngoi ngoi kan an loi om thin. Khaksak i kap in hun an loi hmang a, tun chun mai zong zong i in nilin i man i sun zong an chang ta no. Rophei kal in kal in chamnu champa rek in rem dial dial kan khosung a i leng kual in hun an loi hmang thin. Rophei kal in kal in hun an loi hmang thin. Rophei kal in kal in hun an loi hmang a, in pa khop in an phei in a hum ba selin an oi dan in hun chu an loi hmang. Tapo. Tapo in kap in nu le pa in suak ta no roi i ti chung hum in an tapo in khel oi leiin ni khua an loi hmang ve thin. An tapo in kap leiin vuak phung hum an fak ei bei se. Maka chun in zin in hun a la sip no a. An thiam ang a kan ni nei sun in a hlim tum in vangkual an loi in kal thin. Vangkual mania i siam chop in saigel phei di kual hom changrui in rua i hmangin vangkual i siam in khodung khodler a an loi leng thin. Maka chun tual bom in gol man in gol i thlir in kuva kok a in kei vel in tol an kikor an kap kalak in ek khop in kuva kok in an loi in tol thin. Bupang in vet pum in an cham hei rek teng tere ro bial a i beng in maka chun hun loi hmang liam in bei fe kan hun chu an loi hmang liam thin. An bupang hom ra chu a khir tak fe nung um in i tui hi kan an la fa zang. Ma hei zong zong i ei kal khal ta, i koi liam thei chang ta loi, loi liam hun chun an i liam khal ta. Ma nunchang ma om dan hei zong zong i ei hoi liam dun chun 2024, kum 2024 ra chun ma kin hun ei hmang a. Sang ra chu ma hi ei la in hnil loi khat ka tuna rei li som zel chu lekha vuang in vuang. Lekha vuang in vuang ra chu tun hum ei la tho tira. Hun maka chun a hun dang lama manzai pein phai chang kala phei kal i tlar in ba in in bing khop in lekha vuang ei lei vuang in ei ku loi pe tei. Roi pui dia. Maka chun Darchoi chu hung changkang a. Ei vangsak a hun dang a, ei hun hmang dan hum a hun dang a, ei nun an dang tira. Khovel changkang na hung lut chun mobile rek a i zal. Dar song pan ya ring nung homa earphone boya om thei loi. Maka chun school a kal a, a hong thin hom in a school bag a om na ding a om lak loi in, mobile in bet ding mot in hun a loi hmang ve. A i text bir bang in hoi loi in, a khang a phone i choi in, nu ni pa i so nung ngeisak loi in, mit i se khop in, phone chu a met. PUBG in khel in hun a hmang liam hang en vong vong roi. Ani hi ro chu mobile a buaipui hum in a mobile sung a i om PUBG in khel a chang hi. A tu ma ka pei hoi no. A nu en bu ne an buai hum in a hoi no. PUBG an khel. Dan ni hum in a lan kap pui chat chat. I in doi mo ei tho, tu mel ma mo ral mo a kap ei hoi no. Maka chun hun a hum hmang liam ve. Bicycle a liam a, thei hun hum a liam a. Thisen na i ngei poimo ta loi in, bike rek a i leng in hun an loi hmang. An bike khu sei pui pui ka in her in, riai tak fe fe kan bike in kal in hun an hmang liam. An tual bo mei i ti loi in, naipang nor in ti mei sak loi in, mani on na ring ut in, bike hum an loi kal. Khua in an soi set nung hum in, oi sak loi in, i mo bi i ti, it's my life, i ti in an oi ang ang kan bike in kal in hun an hmang. Ama chun guitar choi in tual an leng a, tunu chun kum 2024 ei phak chun speaker rek a tual i leng in hun ei loi hmang no. Speaker hum chik loi fe ka i choi in, lian e en ka bok chi choi in, khodung kho ve na tulai chun ei in vak kan no. Box rek a hun ei hmang liam lai in, a thai bazar a hung hlung chun, i kan mo Christmas boruak ur sur ve ka ei hmang ding? A ti ra nun chun bei bial siam in hun ei hmang lai in, tu ro chun, second hand en hmang no ning, ti lai in, khovar ma in fil a loi pan, mai second hand, tulai a ei buaipui, second hand. দাম কত দিদি? Second hand, second hand, bel, sale, sale, sale. 20 টাকা, 20 টাকা, 20 টাকা। Second hand, second hand. Second hand, 20 টাকা, 20 টাকা। 60, 60, 60। Mani tikna hum i pei tla in. Aman hum i pei ngai loi in. Sale, sale, sale. 20 টাকা, 20 টাকা, 20 টাকা, 20 টাকা। Mani na hi school an kal hum ngei sak ta loi in, second hand i en in hun ei loi hmang liam. Anei pu hum aman pe loi in ei kal khal. Lang ti aske ti i ti in, i na tang in ei hong kir pui ta thin no. Ma second hand chu ei khua om dan a chang dik na in Darchawi roi rel zel se. Second hand chunga mi ring om chun, a lian tham chun hom an ring in om ne ti. Ma second hand pu hi an lem thin no, an ni ra chun. Darchawi hmelma. Darchawi ni mo in sual pui, Darchawi ni hmelma mo in ei. Ei kol vela kor hei hin an nen buai bei, an nen buai no. Mai Darchawi khua nen buai he chang. Zu. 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 Zu in hai in hun ei hong hmang tan lo ka. Zu. Zu. अंदर नहीं सोते। Zu, English maw, Bangla maw, a sen maw, ei hoi no. Ma zu hin, ei khua di tui an se me. Mani oi dan, lam bei na, mobile game sing khel bei na, oi na, nungak in son bei na. I bangin, zu in aden nen bei i ti in, an in tan. Drugs. Drugs. Tun lu chun Darchawi khua drugs. Zua. Peitep. Zua, peitep in khel in. Pathian ni tu ka mani sung hei reka sa. Nek fak in chothiam talo in, ei zu in khel na, ei zua in khel na le in poisa chu ei hmang ral. Tir, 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 tir. Tian lai a chun, rimang in bakin, rimang, rimang i hrilfia na in, tha fe fe kan Pathian thu reka in ben hrilfia na an loi hmanga. Tun lai rimang in mak ro chun, poisa seng na, i bangin ei rimang hong hi chi an zo. First round, second round. Ato pinin, ane miss. Drugs. Drugs. 19 round day. Drugs. Ani phun chang riai lo in, in ruin, mi ro bar ek i poisa in ruin, drugs in kapin, ei khosung chu mangkin anen buai tan ve ta chang. Ma hun kal hin, badminton. Badminton i khel in, khopu tiang a loi man khel in, hun an loi hmang ve na. Bunek tuina. Smash. Number 7, 7-0. BS. BS. Nai, nai, tingmu BS te. BS te. Tir, BS ne la ding mo? Hit, hit, hit. Hit. Hit kan man sa pulai. Hit, hit. 10 taka hit. Khopui nu hei hin, ei khua omdan chu an hoi chiang fe. Ei ringa makhan mani om hmun kung a tangin, loi hang khlir thiam ei tia. Makha khopui buk ina, ei khua omdan ei hung kin hung pu thei chu chang sia la. Kin long. Khopui nu hei chunga lom thui hi la. An thiam fe. Lam lang ber se. Hey, come on. Come on. Nuk ta lam ro.